नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। सरई फिल्म लगे हे आनंद दास सर के, काफी सुपरहिट जात हे। हमन ह पब्लिक रिव्यू ले हन, सर से बातचीत करथन। बहुत बहुत बधाई हो सर, आपके फिल्म ला। धन्यवाद। पसंद करत लोगन मन। बहुत बहुत धन्यवाद, जनता मन के बहुत बहुत धन्यवाद, जिन इतना हमर जो मेहनत ला ओमन पसंद करत हे। का कहना चाहू सर, दर्शक मन पसंद करत हे? दर्शक मन ला ये कहना चाहत हौं संगी हो, बहुत मेहनत करे हन पिक्चर में, बहुत मेहनत करे हन पिछले 1 साल से। अउ आज जो है वो मेहनत अगर आप मन ला दिखत हे, तो एकर से खुशी के बात अउ का हो सकत हे? दर्शक मन के रिस्पॉन्स इतना अच्छा मिलत हे, मोला बहुत खुशी होवत हे। छॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में लव स्टोरी, लव स्टोरी देख देख के बोरिया गे रिस। एमे काफी कुछ नया देखे ल मिलत, सस्पेंस के साथ लव भी हे और कुछ संदेश भी हे, दहेज वहेज वाला जो बात बताओ आप मन फिल्म में, काफी पसंद। मैं हमेशा से ये कोशिश करे हूँ कि कुछ ऐसे कहानी बनाऊँ, क्योंकि ये मोर पहला प्रोजेक्ट है, पहला मूवी है। तो मैं ये चाहत रहे कि पहला मूवी ही ऐसे कुछ रहे, जेन हट के रहे, जो कन्वेंशनल चलत आत हे, वइसे झन रहे करके। तेकर से ये कहानी लिखे रहे। और मैं कहानी जब भी लिखता हूँ, तो मैं कोशिश करता हूँ कि समाज के, जो समाज में जिन छोटे मोटे चीज चलत हे, कुछ कुप्रथा चलत हे, कुछ मुद्दा चलत हे, ओला अपन फिल्म के माध्यम से दर्शा सकूँ। वही मुद्दा मन ला उठा करके और मिक्स करके रहस्य के साथ में बनाए हौं पिक्चर ला। अच्छा लगत हे कि दर्शक मन ये चीज ला पसंद करत हे। सर, ये कहानी के दिन में आप लिखे रहेव, कितना साल में? एकर एक थोड़ा से जो रफ है ना, रफ, एक रफ कहानी जो है, हाँ, हाँ। वो लगभग मैं ह 2-3 साल पहले लिखे रहे हूँ। ओकर बाद एला पूरा पिक्चर बनाए के प्लानिंग तब होइस, जब मोर दू ठा पिक्चर ह कैंसिल हो गिस। मैं दू ठा पिक्चर अनाउंस करे रहे हूँ, वो मन किसी कारणवश कैंसिल हो गिस हे। तहाँ फिर मैं सोचे कि क्यों ना मैं एक ऐसे पिक्चर बनाऊँ जो सीमित संसाधन में और सीमित आर्टिस्ट के बीच में मैं बना सकूँ। तब मोला एक हिंट मिलिस कि यार, ये मोर कहानी हे, एला मैं बना सकत हूँ। त यकीन नहीं करबे, एकर स्क्रिप्टिंग ला मैं 7 दिन में करे हूँ कंप्लीट। ओकर बाद कहानी ल शुरू करे हूँ, शूटिंग ला। सब मन अपन फिल्म में बड़े-बड़े कलाकार मन ला लेना पसंद करथे, लेकिन आप मन ह छोटे से छोटे कलाकार ला मौका दे हो, वहू मन खुश हे, हमन बातचीत करे हन, ओकर बारे में का कहना? दरअसल मैं ह ये सोचे रहे हूँ शुरू से कि जब भी मैं पिक्चर बनाहूँ, तो पिछले 5 साल, 6 साल से यूट्यूब करत हूँ, तो मोर यूट्यूब में मोर कर एक से एक आर्टिस्ट हवय। मैं ये सोचे रहे हूँ अपन आर्टिस्ट मन ला पहली लूहूँ और उमन ला लेके पिक्चर बनाहूँ। तो जब मैं पिक्चर बनाया, तो सबसे पहले अपन यूट्यूब के आर्टिस्ट मन ला याद करें। मोला डर तो रहिस हे कि यार, फिल्म इंडस्ट्री से कोई चेहरा नहीं है, हम ही मन रहिबो, लेकिन एक कॉन्फिडेंस भी रहिस हे कि दर्शक मन अगर यूट्यूब में हमला पसंद करथे, तो हमर पिक्चर ला जरूर पसंद करही। अब आज अच्छा लगिस कि उमन हमन ला, हमर काम ला पसंद करिस। फिल्म के दो गाना रिलीज होए रिस, ओला भी काफी पसंद करिस, लेकिन फिल्म के साथ साथ गाना भी सस्पेंस रहिस एक ठन दौना करके, वो भी काफी अच्छा हिट गाना है। वो गाना जो है ना, ओकरो ऐसे है कि बहुत झन मन कहिस कि यूट्यूब में रिलीज कर दे गाना ला। हाँ। मोर टीम के मन भी कहिस कि यूट्यूब में रिलीज कर दे, गाना ला सुन के भी पब्लिक आथे। मैं कहे, "नहीं यार, वो गाना ला सरप्राइज रखबो, पिक्चर ह पूरा सरप्राइज में हवे, रहस्य में हवे, एक गाना भी रहस्य में रखबो।" अब आज जब मैं थिएटर में पाछू ल देखत रहे, दर्शक मन ऐसे अचंभित हो गए, "अरे, ये भी गाना है?" और इतना पसंद आई दर्शक मन ला, बहुत अच्छा लगिस। फिल्म में सब जानत रहिस कि आनंद दास सर हीरो है और अनीता बरेठ हीरोइन है, लेकिन फिल्म में एक ट्विस्ट अउ आथे कि ओमे निधि खुराना है और एक झन अउ सर है, ओला बताते नाम। चंदा सुरुज करके दू झन कैरेक्टर हवय, जेमन बहुत अच्छा काम करे हवय, और वो दोनों झन मन रहस्य रहिस हे, सरप्राइज रहिस हे, तेकर सेती मैं ह न ट्रेलर में उमन ला दिखाए, न पोस्टर में दिखाए। ओकर मजा, जब उमन सामने आथे, तो देखे हो तो तुहू मन ला एकदम अचंभा लगिस होही, रोंगटे खड़े हो गिस होही। मैं वही चीज ला दिखाना चाहत रहे, वही चीज रोंगटे खड़ा हो जावे, ऐसे फील कराना चाहत रहे, तेकर सेती उमन ला मैं नहीं दिखाए रहे। बहुत बहुत धन्यवाद सर, एक बार अउ बधाई, आप मन के फिल्म काफी सुपरहिट जात हे, आगे भी जाते रहय। धन्यवाद, धन्यवाद। दर्शक मन से कुछ निवेदन करना चाहू? आग्रह है कि बहुत मेहनत करे हन, मेहनत ला आके एक बार थिएटर में देखव, मोला पूरा उम्मीद हे पिक्चर आप मन ला जरूर पसंद आही। धन्यवाद। चलो, वही काम करो, पहले आए तो चल खड़ा होना। चलना तो मैं बताऊंगी। लो, मैं फोटो खींच लेता हूँ आप लोगों का।